Ẹdẹ wẹ a sẹ ẹvbo, a ma miẹn uwu ọmwa. Eni a ta. Ọna zẹ mwẹ do gie ọvbokhan okhuo na ma ruẹ. Ọna okhuo ne I ru ẹmwẹ ne I wẹ a ya yin zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Baba. My dear. Ẹfọmọ a tie ẹre. Baba. Ẹfọmọ. Agbenu je baba. Oye se, baba. Pale, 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 pale. Very beautiful girl. Na, na, nọ, wa ye sin ọ. Ira yi wẹ o. Iya ma. Wẹ nọ, o ye mẹta. Yes. Ile wẹ wọn. Kakabo. Iye, de wa fa wa. Dokpolo. Many yo boy ase ka ni wẹ sẹ wẹ. Okhuo na, wo ko ko na ma ghe ọmwa kọn. Gẹdẹ vbe emwi ne ọ gẹ ya ru, mẹ ye mu, ne ọ wa vbe mad, ma mu ade mu die, mu die kpe na. Do ka mi ra vbe, ma sẹ vbe mi vbe okhuo ne ya yin na. My brother, ufa vbe ru. A wa la lu aro. Uwẹ yu ye mwẹ, uwẹ ma dia. Lare, gu mwẹ khama wẹ. Biẹ na ọ ka dia okiekie. I do introduce my baba, zẹ vbe okhuo ne a ya yin, ke ẹdẹ nẹ na kpa. U a rhie uyi nẹ zẹ vbe okhuo mwẹ. Eyọ nọ, zẹ vbe nọ na gbe a ga ni. Emwi ya gba wẹ na fo nẹ. Kẹmẹ kọ ọkọ nẹ na, ehi azaza. Unu ẹ. Baba wẹ mẹ nọ ta. Unu ẹ wẹ ya mu igbe agia. Ọmọ kọ ju gbe wẹ te igbe agia. Wẹ wẹ chesi igbe agia wẹ. Nu mu adio gba. Unu ẹ lele ma yo nọ, tẹrẹ na ma lele gbe. Ọ sukun ni wẹ su okun gẹ, wẹ ti igbe agia la gbe ni ma kama wẹ. Lale, ọmọ nọ bọ ni ugbẹ mẹ, mẹ gọ wẹ na bọ, baba. Ya, ọmọ, ya, ya, ya kan bi yo a o. Kan bi yo a na. U ka gua. Igba yẹn gẹrẹ pagbe, igba yẹn pagbe, wa zẹti kere, ekere ọfọn wọn nẹ, nu ki wọn wa ye. Ninu ina, ina owo ẹfẹ to ba ya. Baba, ọjọ inu jẹ wẹ. Obey, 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 boy. Kudu wẹ. Kudu wẹ. Ẹ a bẹ yii, olu wẹ. Ẹ a bẹ yii, olu wẹ. Wẹ, bọta jẹ rẹ. Bọta naa wẹ. Wẹ, wẹ, wẹ. Wẹ, wẹ, wẹ. Wẹ, wẹ. Gẹ. Wẹ. Wọn mi wẹ. Baba, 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 baba. Ubẹghe wẹ, u ta nọ gba bẹ, u ta nọ gbe na, ubẹghe wẹ. Baba. Ubẹghe wẹ, u ta nọ gba bẹ. Baba. Hey, la, ẹ ma lọ. Ẹfọmọ. Ẹfọmọ. Iya, mo fẹ gbọ ọna abọsunu. Iran gbinna. Iran gbinna o, iran gbinna lu dẹ mẹmẹ, iran gbinna, iran gbinna. A wa gbinna. Vbene erha iran ya de ma, oyo hospital iran wa mu ẹre. Iya. Ẹdokpolo vbe osasi. Iran gbinna, iran gbinna. Ẹdokpolo vbe ọtiọnrẹn. Iran gbinna lu dẹ mẹ, wẹ ya na mu iran gbe otọ. Iran mu iran gbe otọ. Iran mu iran. Vbene ọ ya de ma, sister. Gbinna. Eh? Ọ ma khian wo wa egbe a rẹ, khian. Sister Osho. Egbe a rẹ, khian wo wa. Eh? Gbinna mẹ vbe ya de, khian mu. Agbọn Osa ba wẹ ma hia fẹ hẹ emwi ne doctor ta hospital ban. Wẹ igho a hia gu na ne baba ya de agbọn ya. Wẹ ne okaro ma rhie 500,000 rre. Na ya gba vbe, so that way ya gba okotọ gualẹ vbene ọ ya eni vbe ọghẹ. Ọ vbe ma vbene u ya ta kpoghi mẹ vbo, mẹ mwẹ 50,000. Sokpan, uwe na ya ugbo ne ima vbe baba gbe ni. So, emwi okọ ni, I gha khian, so, igho ni rhirhi vbe miẹn vbọ, I kue kugbe ba 50,000 ọ gue mwẹ. A vbe ghe vbene a vbe ya la ẹe. Ovbiepa, wa da yi vba. Ẹdẹ na wọ sun wẹ. Ẹhẹn. Sẹ ya fẹ, nene ugbo ne uwẹ kha na gbe baba ni, evba mẹ ya oyi mẹ, a na miẹn igho, mẹ ya support treatment my father. So you cannot go and sell it. Uwẹ do kha mẹ wẹ, emwi ne ọ ma sẹ uwẹ gbe wẹ ya treat baba, it's not possible. Mọ ọ khin ugbo ni. U get me? Iye ma ta ẹse a? Yo kpia ya gbe. Igwe ni tan mu wa eva. Mo wa sell that farm. 500,000, 50,000, ọ ma vba kene gaba igi asẹn yi. Okay. Wa eva, wa wa ẹko wẹ vbene wa ya gualọ igho ya gba gha wa mwẹ. Vbe ọre, uhun wa ma vbe owa na. Wa gba ọghẹ ẹre. Ọ wa ya gualọ igho rhunmwuda igbinna ni vbe ẹdẹrẹ wa eva wa si ẹe. Ne u de girlfriend abadabidi ne u mu rre ne wẹn ne dele ẹbẹ rara vbe ga ẹre. Na ke na miẹn ọnii mu rre. Wa eva vbe ya gualọ igho ne uwa mwẹ ya treat ẹre. Mẹ ne sọn wẹ, wẹ vbe ka ba ovbi ọgọja ne ma ya mu rre ẹdẹ kpẹlẹ. Ẹ sọn a gha na. Ọ sọn, ma sọn, ma ka mẹ. Nda, emwi ne erha uwẹ rhie ne imẹ. Evbare ne ọ rhie ne imẹ ne ọ ye egbe imẹ ya ru umọmọ na, wẹ ti rhie ẹre ne imẹ. I khama ruẹ nẹ, wa ya gualọ vbene uwa ya gba ọghe owa nẹ, ke emwa fi ikpẹdẹ ra, ọ ma na rre. Uhunmwu uwa lẹga, otọ vbe uhunmwu ọ lẹga wa. Wa ọna wa ya gualọ, ẹ? A wa ya gualọ igho. So, iye mwẹ wa betray mwẹ. Iye mwẹ wa betray mwẹ. My mother betray me. Vbene uwa digba sẹ na, bi wẹ ye ne iye wa betray uwẹ. Ọ ma betray uwẹ. Ma betray mwẹ kẹ? Ọ ma betray uwẹ. Wẹ na ne da dọghe ya gualọ igho. Wa ya betray uwẹ. Wẹ nọ guan, wẹ obẹ wa guẹ, wẹ iran lu wẹ ọbọ akhin. Ugbia ibẹ kibia i na viọ, e block ya ni rre una, wẹ yo bọ rua hia gbotọ ya. Ina, iru aguẹ, a wẹ wa wẹ na wẹ nua. Me ni da. Urua, ami wẹ ya. Mi mọ ugha, iya mo ku akegbe ke. Wo wa ne bed ye je. Aye block ya set, wa na bed. Wẹ na ya ro pa mẹ sa, ye na mẹ sa na ta na. Unu ne gan ni. E solution a gualọ. Wo ri gbe nọ ma. Dede wa do vbene ka gbọn wẹ khin, vbene vbe de na, iwe suẹn bọ si ni ho wẹ, ni ha ni afi obọ ẹkpẹn na. Ọmọ vbe ni ada ji. Oge, uwe, e ma ya ni deghi eke vbe na, aka, ẹwe wẹ hia na, hia na, hia na. Uwe ni suẹn ma ni deghi eke. Wa gbe wa gbọn. Uwe ni suẹn ma ni deghi eke. Eke ko ni ya gbọn, we ni ya gbọn. Wa ẹwe vbe ni na. Ẹnẹ a ya viọ ọbọ kegbe kegbe ke. A wẹ ẹwe a wu ẹwe na, iye na wu ẹwe na. A gbalẹ mi kira fo kẹ. Ibe kigbe ni ye rie kan bu ya de. O vẹ ọkhan kere na, mẹ wẹ udu. Eya, eya fara. Ọ wẹ wu. Ya ko kẹ wẹ. Uwẹ yọ wẹ wu. Wẹ wa gbọn. Uwẹ yọ wẹ wu. Ẹ, ma bẹgẹ, ma bẹgẹ. Ba ya wu, ba ya wu. Ẹ, okwe ya wu ni. Okwe ya wu, nana bi kwe ma bi ya. Obi gbẹri ẹzẹ da. Da wa. Bilo. Obi ye dan sabo wa rie mẹ. Uwẹ a kun. Abi e wa rie, e wa rie destroy yo, yo, yo. Unu. Iga mẹ, iga mẹ. Emi kira de, bi e wẹ a tie. Wẹ mọ wa ma. Bẹẹ. Wẹ mọ wa ma. Bẹẹ ni a sa Yo, yo. Ẹ ya gualọ igho. Ọ sẹ gbe igho, igho dẹ wo, bẹ sẹ na khara ba. Khara wẹ na to rọ kpa irọ. Mo, ya mo le ko ni kwa ọ fiẹ. Unu na mẹ obi je mẹ, ya to bo mu no u, because every kenu bẹ ni wẹ, ju wa bẹ ye zi gan. Wo ri a wa gbọn un dan. Wa ya gualọ igho, wa ya mu eru wa. Mo se ni wa je yu wa igho. Ọmọ. Ẹ kpọnmwẹ Osa. Dede. Ẹ kpọnmwẹ Osanobua. Kọ, dia mi. Iye Osa. Baba wo? Ẹ, baba rọ, ọ ye dey on treatment. Aye gba wẹ. Osanobua. Dọkpọlọ. Ni. Wẹ ne u ya gba oghe baba, rhie ba igho ne ọ guẹ. Irẹn ghẹghẹ na, igho rhọkpa guẹ wẹ. Rhie ba ne u ya gba oghe baba. Fọmọ. Sir. Wẹ na mi igho rere na rere. Dọkpọlọ, ima wẹ nu e nọ. Wa gba oghe baba nẹ, ẹghẹ a i sẹ ya khama wẹ, eke i na mi igho. Fọmọ, mẹ tobọ imẹ rẹn wẹẹ, u ma he suẹn ki, u he winna, wa na miẹn igho na, igho bi uyi na, igho rẹrẹ na ne u mu yọ mẹ obọ na, Fọmọ. Gẹe, ka ya gba oghe baba ni, wẹ de gba oghe ẹdẹ, mẹ a ma wẹ wa gba oghe baba ni, wa rhie ya khama wẹ kene na miẹn igho. Wẹ ghe da mwẹ, o vbe siẹ, de te ima rre vbe ẹdẹrriọ nọ, wa vbe ọtuẹn, wa gbinna, e baba ẹre khun ovbi nọ, je na ne ẹ gha rrọọ, lahọ. O. Ọmọ, do kha ẹvbo rre, u wẹ sẹ. I gha i sẹ do, de na i ke store nẹ, na i suẹn agbọn nẹ, igho na, I gha return nẹ bu ẹ. Ọmọ, ọmọ do kha vbe rre, sokpan ẹ na vbe rhulẹ yi, u ka vbe do ẹki umi re nẹ vbọ, I ma wẹ u wa rhie gun mẹ baba na, baba na. Ọmọ, u wẹ sẹ, u wẹ sẹ. Ọmọ, ya do sẹ owa, ma vbe ọtẹn mwẹ nẹ ke ne ima rhie khẹ mwẹ nẹ. Wọn wa mi para. Ẹ. Wọn yo ta pe. Ya ri wa sẹ pe. Ẹ. Ẹ gun mi ri a gualọ rẹ o. A gualọ mẹ yere aye o. Ẹ ya yi. Yere aye. Iya ni yere aye. Ọmọ, ma gbe bolu. Lagun po. Arowa o. Arowa. Mami. Lẹnu. Musa. Ẹrọ Dọkpọlọ. Emi ni aye yẹ. Sẹ dia? I we sẹ dia, e ni lo sun mi. Emi wọ a ya mu wa ri hospital rẹ. Ẹ ya mi ya sẹ dia, gbẹrẹ jẹ na. Kpọnmwẹ Osa ọre evba. Ọmọ Osa mu egbe ra. Isẹ o. Ọmọ Osa. Iye vbene emwi ya ye, ẹ na wẹ ne irigho na gbe, ne uwa vbe rhie ebe avbe ne uwa pay hospital bill uwa. Mi. Ẹ o, uwẹ sẹ. Ọzẹ. Ẹ, igho ne ima ya gba ọghe rre, ima gbe nọ. Brother Dọkpọlọ, no. Ẹ kha vbe ya rhie igho na gbe, ẹ na wo miẹn mwẹ, miẹn mwẹ la o. Na ọ mu ni rẹn. Erriọ nọ. Vbọzẹ ne u khian na imiẹn, vbene uwa mu sẹ na, vbene egbe wa zọ okhuo sẹ na, wa ye igho rinmwian okpia. Ekhue ruẹ wa mu mwẹ. Igho na, ọ na ya lu mwẹ ẹgu ẹre ya rhie evbare. I ma blame wẹ, e boyfriend wẹ ghe ọdiọn, ọ hẹn to wọn. Ovbi ẹre ya gbe job, ọ na gualọ igho, ọ na rhie gu ẹre. U na wo okpia, u khian do ya rinmwian, okpia vbe okpia. Ne ebu ebu ne ọ rrọọ, u khian do ya rinmwian. Vbene uwẹ wa zọ sẹ na, ebu uwẹ ya ye egbe uwẹ ya rinmwian okpia. Ufa wa o, awalala wa o wa. Kọmọ wa ye. Ẹ na vbe miẹn emwi vbe agbọn a? Rẹn ne I tama ruẹ. I zẹdẹ vbe miẹn a tama ruẹ. Wa iyobọ, iyobọ ye ne ofẹn vbe gbuẹ. Rhunmwuda, I dẹghe nẹ wẹ, emianmwẹ ne ọ tuẹ khuọnmwi igho sa, ọ u khuọnmwi. Wan gbuẹ. Akpọ Osanobua u gba ya, ne I miẹn igho mẹ nọ. Ọ ma hian zẹ. Rhunmwuda gbuẹ, rhunmwuda ne ọ gba bẹ, rhunmwuda ususu. Vbọ gbuẹ ma wu wẹ miẹn igho na ban? Wẹ ya wẹ miẹn ọre? Iye plan wẹ, iye vbe ne u ya rre, I ka wa te na wo owẹ ne u ya rre na, na wo khian ne u khian rre, ọ ma khia. Iye vbe tu, wa mu baba gbotọ vbe ẹdẹrriọ, u wẹ sha, u na ba mu gbotọ ne u miẹn ya hẹn igho ya fẹ ne ọ rre ẹvbo na, ne u vbe hẹn ne u vbe kpa, ẹ u gualọ. Abi, u wẹ wa sẹ, u khian ya sẹ fẹ yọ. U wẹ, u khian ya sẹ fẹ yọ. Mẹ wẹ rhovbiẹ mẹ. Ẹ i yẹn, gọvọ yo gọvọ egbudu. Mẹ nọ tuẹ nọ tuẹ, ẹ wẹ rhovbiẹ mẹ. Ẹ wẹ rhovbiẹ mẹ. Ọma, de vbe na na miẹn wẹ erha mwẹ rre hospital, emwi ọkpa a fi wẹ, u ya deba ra, sokpan I gha yin mwẹ ọdi. Uwẹ sẹ. U ma ẹra, u dia nu gbe gu wẹ gba fo khian. U ma ẹra. Wa wo ni ara gbọn vbe ọjẹ, wo wẹ vbe otọ, imẹ kọ kere. Imẹ kere ya ke mu ere. Ni dọmọ ya ro wa vbe ya kpa. Nu ya la wa na gbe ma yo fuma wo wa. U mu ẹra mu fi kuse. Nu yu wẹ bẹfẹ ku. Ẹ wo wa de o. Wa de. Ah, avbe emegbe vberriọ. First Bank, ọ ghi gbinna iran rrie fan. Mẹ ne wa ya gualọ na vbe rhie re, wa ya gualọ na vbe rhie re, wa ya gualọ. Ah. Mẹ yi nọ. Mẹ te gualọ baba we i sẹ fu ẹre da hospital, mẹ nọ hospital do. E no ya fe ni wa pon iwe bed ni bone hia dan. Mẹ te inside the mortuary. Mẹ ya wa di mẹ ni na inside the mortuary. I sẹ wa, e no ya fe ni wa wule mortuary. Hia wa gede gbe gede gbe ni mu ero mi ni baba yi. So, Ọzẹ. U ma miẹn baba wa? Ẹrọ. Ẹrọ. Wa ya obẹ ba, u ghi kọn. U ghi kọn, wa ya oba. Ogun gbe iwe, u mẹ mẹ a. Ọmọ agu, ọmọ na mo hospital, nọ ma de wa mortuary agua le yo. Lẹ mi wu a. Lare, ọghe bọbọ ne u tie na, ọ ma sẹ vbe, ye la wo, wẹ ne u ya relax mọ. Ẹtin Osanobua ma miẹn baba, a miẹn. Ma. Ah, ya relax. Vbọ ni na gha gho ni ọnrẹn? Ọdọ ma miẹn. Ah, ni kudu rre, ni ya relax, ya relax. Wa gualọ ọdafẹn mwẹ rhie gu mwẹ. Wa ya gualọ. Wa ya gualọ rhie gu mwẹ. Ẹ o, ne uwa na wu wa ye uya ghe mortuary ye uya ghe nọkpa. Uwa te ya subscribe ya. Uwa lu ọdafẹn mwẹ a. Ọmwa ne ọ ma wu ẹkpo mwẹ kpa uwa. Uwa. Mi no get matter vbene do kpọlọ ta ẹban. You know, manage him. Be baba e wa na mi we at least okay, can we are one way relax. Hey! Iye wa, iye wa wẹ mi nọ rọ, ọnọ ya de baba vbe odọ. Na wa e. Hospital ni ma trust him. We mi an fi for one night. Iye mẹ fo kherhe, ya ye, ye wa keke ni gan, ni gan hospital ni. Ẹ o, ẹ o, ọ ma sẹ vberriọ. Yes. I no fit leave that hospital. Ọ ma sẹ vberriọ, ọ ma sẹ vberriọ. A miẹn ọnrẹn vbe ẹtin Osanobua. Wa ya gualọ ọdafẹn mwẹ rhie gu mwẹ. Jẹgẹ, wẹ, jẹgẹ rest. Una wẹ ne I je vbe rest. Una wẹ ne I je vbe rest. Ne okhuo na gbọn ma miẹn ọdafẹn, ọ gha gbọn je nian. Ne ọ wu ma ma sọ ni. Na ya gualọ na rhie re. U wa si gbinna ni vbe ẹdẹrriọ. Na ke ọ la, na ke ọ mu la. Ami, ami, kino sign ni ya discharge igbe. Ne uwa ẹghẹ kherhe na, ẹghẹ ne ọ ya baba bioko, ọ re dee. Koyo. Hey, brother, come. Yo. Come. Oh, yeah, now. Oh, yes, sir. Yeah. Me, I will move here, Jemana. Yeah, no. Emwa ne u mu vbe ẹre, ma like ẹre ma. Dọghe nọ kẹbọ, ọghe emwa na. Ẹhẹn, ẹdẹ rẹ emwa ne u vbe mu vbe ẹre, ẹdẹ ne emwa na vbe nọ. Ija, ẹ rọnsi wẹ ua. Ẹhẹn, igha iwẹ rọnsi, igha iwẹ rọnsi, wẹ mu mi a rhie kene ọma nia. Ekene fresh air na la egbe agbadọ. You understand me na? You understand me? Ẹ te ma understand, you understand. Ọma, aijo. Aijo, Anita, ọghe ne deri o. Ọtọgbe, uwẹ egbe vbe deri o. Ighi so, ekun mẹ ye, i mẹ ti tota. I don't mention. And, Area no. Igho ne u rhie mẹ, igho ni ma sẹ. Ọ ma sẹ ye hie. Ẹgbọ rri ọghẹ na ya rhie ba ẹre. Ah, ivbi ehun ẹn yọ fo. Ivbi Si obọ, si obọ. ehun ẹn yọ fo. Because ima wẹ. Ah. Ọdiọn. Yes. Ere ni ma tama wẹ. Ma tama wẹ. Abeg o. Ọ seduce mẹ, ọ seduce mẹ. Uka, uka, uka la wẹ gbe. Ọkpa ẹnọ ke seduce mẹ gẹlẹ, tama ẹwi gua lọ. Ọdiọn. Ah. I ma suẹ. Vbene I fi obọ do sẹ vbe bed, a ru sẹ, I ma ghẹ wẹ ne I wẹ ghẹ rọdi nọ. I ye a wẹ deep throat nọ, ọ ma ye suẹ. I ma tama wẹ ba, I wi mẹ girlfriend. I wi mẹ, I tama I wi mẹ girlfriend. Ọdiọn! Ah, I tama I wi mẹ girlfriend. Ọdiọn! Mudia, mudia. I tama I wi mẹ girlfriend. Ọdiọn! Ọ gha seduce mẹ. Vbene girl na fati sẹ de nọ, mẹ ti ru vbe bed ni, mẹ ru, I mẹ sa sẹ egbe vbe bed. Mudia. Ọdiọn! Ya explain, ya. Ọ gha seduce mẹ, ọ gha seduce mẹ. Ọ gha seduce wẹ. Ọ gha seduce mẹ. Ọ da vbe, mudia, mudia, ya tama wẹ. Ẹ dede mi wẹ. Hey, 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 lare. U ghi miẹn ya winna. Ọ gha seduce. U ghi miẹn ya winna. Ọ gha seduce mẹ. U ghi miẹn ya winna. Ẹ dede mi winna. Ọ gha seduce mẹ. U ghi miẹn ya winna. Ọ gha seduce mẹ, ọ gha seduce mẹ. Ẹ ghi jẹ vbene I wẹ na khian wọ wa. Ah. Ẹ na nọ gbe ne dẹgbe ma ya gbe. Ah, oh. Wa wo, wa wo e. Wa wo e bugbe. Na uno de, na uno de. Ọ gha seduce mẹ, ọ gha seduce mẹ. Ọ gha seduce mẹ nia. Okpolo. Kọ. Ẹvbi baba wa vbe khian hẹ. Okhian, okhian, ne okhian. Mo gbere okhian na gada khian. Avbe ivbi ekpa na vbe ya report vbe police station. Police wẹ ne iran vbe emwa fian ma. Iran vbe rhie assurance mẹ wẹ emwi rhọkpa ma wẹ, wẹ iran vbe hia vbene iran ti vbe hia. Nọ. Oma, sẹ ya vbe Osanobua, mẹ emwi ne ọ sẹ ẹtin o. Amien, amien. I lele ẹguẹ. U ya lele ẹguẹ. Ọ da yẹn wẹ ne u ye na, u yan isẹ ne obọ ya lele ẹre kpukpẹ ma kpukpẹ dọ. Fọmọ, ọ wa tọn biobio biobio biobio. Ẹ, u ya dọ na, wo tobọ wa lẹ. Iya, mẹ ka de vbe ya. Tobọ lẹ o. De vbe mu lẹ rẹ. Baby. Oko rẹ, iye rẹ, ra ekpo o. I ye. Iye kọ. I vbe rre ban nian, a wu ma rri evbare ne ẹdẹ na ya gbe sẹ. Sokpan e police station ẹre I ke dee na. I ya report e police station. Eni vbe do nọ mwẹ ọta, a de ta mwẹ ẹzọ vbe owa, I na wẹ ẹzọ rhọkpa i te rrọọ. Ẹi na wẹ de ẹzọ rre owa ọkpa, iran egbe na te sunu. Ivbi ẹre vbe te vbe na wẹ iran vbe sẹ, iran wẹ iran ma emwi rhọkpa ma ruẹ, ọ gha rrie owa. Ọma. De egbe do a rrie police station ya khama iran wẹ, ma ghi gui, wa bẹghe ẹmwẹ ne I ta, wa bẹghe ẹmwẹ ne I ta, wa gie okpia na wan mẹ ne I khin ye otọ, a ho wa mwẹ nọ, emwi ne ọ tọn ẹre gualọ yeye. Wa na khian ne ọ ghi gbinni gbinni gbinna, okuo, okuo, ghẹ rẹn nian ọ lẹ fe mwẹ. I ma ghi miẹn ọdọ, do bu iran vbe station ya khama iran wẹ, wa ghi gui, e ya furre nẹ ne ọ die owa. Iye ne ọ vbe danmwẹ wẹ, ẹ ne emwi iran gbinna vbe gbinna ba na. Owo khunkhuo ọkpa ne fun ẹre egbe ne ọ re sikan sikan. Iran gbinna ba, wẹ a miẹn ọmwa na agbọn. Ọmwa na agbọn wa khan wẹ na bẹghe. Ọnise ye, Ọnise. Ọnise, emwi rhọkpa ma wẹ, emwi rhọkpa ma wẹ baba. Je Ọnise, e tu. Ọ gha rrie owa, enu wẹ vi, ọmọ ne ọ wu a viẹ, erha mwẹ ma wu. Ye ke iye ẹre ni ọmọ ma wu. Ọmọ wu. Du wẹ ke ne ọ ye wẹ rrie ladian mẹ. Egbe ti. Du wẹ ke ne ọ ye wẹ rrie ni mẹ. Ah, iye ke ne ọ ye, iye ya rrie lẹ ya. I ma mwẹ ọ vbene a ya rrie lẹ yi. So, ami pa ende gbe na ya wẹ ni mẹ, a gbe wa wo ni. God. Awa wa wẹ ni rrie vbe. Mo ni ọ khu eva ọ ja va ọ sunu. Ọdọ ne egbe ma nọ na rrie ogho isinmwi egbe. A sẹ evba ma ghi miẹn, ọ wẹ ne I rri evba, evba ọ gbe mẹ ra? Evba ọdọ ne imẹ khian rọnmwẹ ra? Ọni sẹ yi vbe ọre. Ee. Ọre. Ee. Ọre, emwi rhọkpa ma wẹ. Iyan nẹ. Emwi rhọkpa ma wẹ. Ọwọ rre. Ọre, polisi vbe tama wẹ, emwi rhọkpa ma wẹ. Ee. Rhunmwuda, ya ọdọ tama, da police. Rhunmwuda, ẹ o, ẹ wẹ tọ rre vbe ne iran vbe tama, rhunmwuda, station mẹ ke dee na. Na yo tobọ yi, yi sa yi be. Awugbẹ sọ ẹvbo mobọ rua ye ebe nia. Ẹ, wẹ sọ. Ee, bros. Osas. Bros, mu, wẹ ya khian na, ọ je vbe ya ma de yọ. Oye ne egbe ma sa so ghian nẹ. Ah, eni mẹ kha na, eni mẹ ladian, eni kha ya. Ikhian dukun vbe odaro. Wẹ mudia i, egbe ma sa su wẹ sẹ, wẹ hia vbe a dukun, ẹ stress ne uwa ni. Vbe tuẹn ne gie ya rọ wa. Ine ni wore ni guẹdẹ rre, ọghe egbe nọ khian wa nọ abẹ ọre malaria. No, gu mẹ do ghe malaria vbe ya. Ẹhẹn. Anyway, ta kere kere. Egbe ni di na rest. Ya, me ya dere. Owẹ sẹ. Okay. Ni ota khọ ẹre. Come on. Emi ya ye, wẹ mo go gua to boyfriend wẹ. Ena ni igho ba, igho ne ọ te ya dukun mọ, ne I ya dẹ die. Ma ye nọ ka ma. Wẹ gu ghi gbọdẹ, ẹ ma tata ugho. Imẹ rush khian na. Ẹ ma tata. Ne ya wu yo tọ wa mẹ ye la wo do du mẹ ke du mẹ ko ye wẹ. Osas, ẹ dọkọ nọ. Mummy, ike mi ye wẹ ko do ma wa si mi o. Sir? Ko, I miẹn ọtẹn Osas vbe deba, ọ wẹ egbe ma rran wẹ. Egbe, ọ wẹ egbe ma rran wẹ. Ẹ ta vbe dọ, ọ ghe gu ẹtọn ẹre. Uwẹ. Ẹ o, Osas, okhuo vbe iran ya dẹ, ọ na wa vbe do khama wẹ wẹ egbe ma rran mwẹ. Iyẹn ẹvbo dẹ, ẹ tọ bu mwẹ rhan die owa, emwi dan owa, ẹ ti tama mwẹ, vbe ọ gie, hope ọ ma serious. Ẹ, ọ ma serious o, kẹkan wa nọ. Ye ne, ọnugbe ma fian fian ma wa. Wọn mẹ, ẹ wẹ vbe ọre ọ ma bu asin ni. La do ne ọ wẹ sotọ. Ko. Do ne ọ wẹ sotọ. Ko, ko. Mẹ ba tota ko. Dọkpọlọ. Ra dọkpọlọ. Wa ko yọ vbe emwi ya ye. Baba. Baba. Wa rre ne emwi hia wa fi. Erriọ ye, erriọ ye, iye kọ, ya ye gbe na wa vbe dia. Ya. Wẹ ma guan ẹdẹ kpọlọ, ọ sunu. Emwi ne ọ sunu na hin, ọ ye wẹ. Oga, I no understand this one wey you say you wan come see your father, you dey dress like this. The thing dey surprise me o. Ah, you be rich man, you be rich man, your house, very mighty house, you get cars for everywhere, you dey come like this, wan come see them for village. Make I tell you one thing. I no want make my family know me say I be rich man. I wan hide my identity, make I see if dem go like me naturally. Now they go there for help. Oga, I know you well o, because this kind disguise wey you wan disguise so, I know say e no go easy for you o. No worry. E go hard you o. No worry. I understand you. No worry. Na me wan live this kind life for a very, na small time now. Oga. No worry. See, please, abeg, take care of everything for me. Okay, sir. Abeg, make una quick dey lock gate. Okay, sir. Tell gate man, make dem quick dey lock that gate o. Okay, sir. Abeg. Okay, sir. You hear me? Okay, sir. You know say Musa, e head no correct at times. I'll talk to him. Abeg, make una quick dey lock gate. Okay, sir. Anyhow, I go reach you. All right, bye bye. All right, bro. Abeg, easy, sir. Ah, no problem. Ah, okay, small small, eh? Okay, sir. So, your eye. So, people, I can cut a day. Big boy. I mean, yes, so, wow. All the work clear. I mean, yes, so. Your face show, your shoe shine. Shine, why you are better? Ona, ona, zebe. Ara mi o ma. Ai wa wẹ ne yọ. Ya, mama wọ wa nọ. Ọ wa na kẹ wẹ. Ọ ni rhie ma wẹ na gha ti lọ ma. Gha ti lọ wa. Da. Akpẹ. Ọ ni ọgọ ni bo. Ọgẹ baba ni ma na gua lẹ, baba ni mi. Abule ya mi baba. Ọgẹ baba ni, no ve sunu. Ve no ve aye na, ọ na ya. Baba, I khian rhie ruẹ, a rhie Ẹdo. Ẹdo. Ya ota ye uwa rrie Ẹdo rhunmwuda egbe ne iran na mu, na ya rre ẹghẹ. La moto. Vbe la moto? Baba, la moto, driver wẹ na. Ijo, etuẹn ne uwa miẹn ni fẹ ne ikia ya. Iran na sẹ hospital. Vbene iran ma na do vba mwẹ evba, iran i te wa mu erhẹn yọ. Te iran fi erhẹn yọ, ọ mwẹ ko wa rrie owa. Baba, wẹ worry. Wẹ sẹ ne iran ni mẹ, etẹn mwẹ ne gie iran hin. Irẹn vbene a ya gha do iran. Ne ọ vbe sa mwẹ uhunmwu ne ọ rrọọ, irẹn, emwi a vbe ya khian rere ne rere a na rrie otọ. Baba, wẹ la moto. La moto ne ọ ya drop wẹ, owa mwẹ mu wẹ rrie vbe Ẹdo. Please, take good care of my father. Drive safely, la wo wo. Wa so, wa drive direct, wa rrie owa. Wa so, wa first thing, we no freshen up, wa rrie evba nene nọ re. Apartment nọ rre ode na ni, padaki, sitting room la, bedroom ne ọ diakọ mwẹ, la orhiọn ne erha mwẹ. Mẹ te nene ya la wo wo. I will see you guys maybe now, let's say two, three days. Yeah, we are there though. Baba, la moto. Ẹ wo ma. Wẹ ta mi na wẹ. Never. Wẹ na do ari ya wẹ. Wẹ so do ari, baba. I re information, I ni re by me on la moto. Please, I will drive safely now. Imi iya na ye. Ko ya ama mi iya. Wa ko ya. Iya ye ti ama. Ọmọ. Na no we wa fi were ni wa se. Ọ sun mẹrin mẹ, inu ẹjẹ gbe wọn na. Ọmọ si gbe niya. Why you working at Gbemua? Bros, na whatever no do wrong, you are my senior brother. Of course, I'm your senior brother. Why you are doing? We are married, we are married. Osanobua ta wẹ. Ọmwa na ri abọ ma na miẹn khi tun ada wa. Ya bu wa. Emwi ke mu wa ya, mu wa ya o me ko ya bu wa. Mami la o wa ja bi ma. Ẹ i mẹ, ẹ i wa kẹ na pọ. Iran i miẹn. Uwẹ si. Rhunmwuda ọ keghi vbe ọmwa ne Osanobua gie agbọn, kaka uwẹ si. Avbe adoghe ne ọ ma ghe wẹ ne irẹn ghe vbe hia ne uwa wẹ ẹre. Te ọ wẹ ne irẹn do ghe vbe hia ne uwa wẹ ẹre. Wa mu ẹzọ, ẹ mu ye otọ. Wẹ na wẹ, vbe a lẹgbe rrie, a mu dia gbe. Ẹ ma ta ni. Ma mu dia gbe. Wa ma ya. Wa i he yan wẹ. Wa gha miẹn ọmwa ọkhẹke ne a rhie uyi nẹ. Ovbi ogue o, ọ dafẹn. Ọkhẹke uyi ẹre a rhie nẹ rhunmwuda ne ọ mu ẹdẹ na kue. Vbene ima na ya rọ. Ugbagha ọmọ ne uwẹ, wa sẹtin. Wẹ sẹ, baba. Emwi ọni khama uwa wẹ, Osasi kevbe iye ke ọtẹn mwẹ ne okhuo, ke emwa fi uzọ rhọkpa, I gha ru uwa die Ẹdo. Uwa do gbe sẹ, at least, uki eva ya mu uki ra, uwa mwẹ khian lẹlẹlẹ, I ma ya vbe gbe egbe. Uwa mwẹ uwa vbe Ẹdo. Ọmọ ni wọ tẹmwẹ rẹ do, mẹ ghi bi gbe ra vbe akpa yi. Ọ ma, I vbe rre ọ ma. Alafu wa mi wa, alafu. Vbene u ta ni mẹ wa yobo yọ zẹ. Ọ ye ẹre mẹ gbe wa na. U gbe na kan wẹ. Mẹ bẹghe wẹ ti. Tẹmwẹ nọ diọn wa nọ, vbe ra vbe nọ diọn. Your face show, your shoe shine. Sha wẹ. Tẹmwẹ nọ diọn. Come, brother. Come on. Make show. Plus, you were, you do. You go go away. Come on. Ẹ ghi wa mu, mẹ nọ, mẹ nọ, this is the real Ẹdo Kpọlọ. Yeah, Ẹdo, Ẹdo. Mẹ wa nọ, mẹ nọ. Nọ fẹ your boy Muso, Ẹdo Kpọlọ worldwide. You go go tell me now. Mẹ nọ. Ẹdo Kpọlọ. Mẹ nọ. Bọ fi moto na rre a, kure te. Igwe ma. Ọ te mwẹ fe, usuan ni moto ọkpa wọ na. Gbẹdọ te ọ Big man everywhere. Big man, a mi millionaire, a mi ẹgbọ vbe. Bokia brother me, Bokia, come. Hey, Efomo. Iwe ni do khama wẹ wẹ, I ma mianmian wẹ, I ma vbe mu wẹ fua kpẹdẹ vbe ọkpa. Emwi ne I rre do khama ruẹ nian, ọre wẹ, I rre do rhie ruẹ zẹ vbe amwẹ. Hey, congratulations. Hey! Fọmọ! Congratulations. Hey! Rhunmwuda okhuo ne a ya yin sota. Wẹ sẹ baba, imọ wa je ru niẹn. Wẹ sẹ. Osas. Ọ ghe ne ẹmwata, ne I miẹn Pidesi, ẹvbo ẹre gbe ima. Ọ tẹn vbe ẹghẹ Mẹ nọ. Osa, ọ tama mwẹ wẹẹ, ne I danmwẹ wẹẹ ghe, a do gele wẹ. Ọ na de Jakarta. Osas, wẹ mẹ. Erriọ ya te. Osas, wẹ mẹ ni ata na. Ma. Oh, ma ya. Do bọrọ. Akpọ Osabọ wẹ, ma ye kpa ye gbe ma re. Ọho khin ma, ẹ u ye khin. Apakara. Mẹ vbe a mu kpa mu wẹ gẹdẹ wẹ. De u gele vbe this sickness. Ne u gha vbe bruises. All the same, congratulations. Akpọ mwẹ Osanobua. Osa wẹ sẹ tẹmwẹ. Wẹ fọmọ wẹ te ya dan imẹ ghe. I ma de yọ ne Osanobua wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Ya fi egbe wire nu lele ma ladian. Ọnẹ ma. Ọmọ. Wẹ wẹ ti yọ na lele, ma complain. Gari mi, gari mi. Wẹ, wẹ, wẹ. Brother, brother. Mọtọ da gba, gba. Ari eke. Oh yeah, ne your shoe shine, not your sister, shoe da. Lade, lade, lade. Ni mọtọ da gba. Ari eke, Osasi de.